Xawe ainbaon jawen bene potani. Westíora jonironki ikátiai xawe ainbo awinya. Ja ainboronki ikátiai metsáshoko itan kikinbires rayá ainbo. Wai oroi kakintiibi jawen bene yoikatitai, miapari piti benatanax nokóxon ea joo abonoxiwe, akinki akátiai. Ja ainboki ikáti jawen bene piti benai kaa pekáoki wai oroi kaai. Jatian jawen benebiribiki kakáti piti benai. Wetsatianki moa japari joxon akáti jawen awin jonin benakin joo abokin. Kaxon oinnaki moa anicha wai oroa machítooma ixonbi. Wetsa netenki joni karibaa iki piti benai. Kaketianki jawen awin karibaa iki wai oroi. Moa kaxonki jonin shinanna iki, ¿jawekeskaxonmein akai nokon awinin wai orokin machítooma ixonbi? Ramara en jonexon oinni kaai, ixonki shinanna iki. Jaskatax joá iki, joxon oinnabi iká iki jawen awin joámapari. Jatian kake benai. Kaxon jonexon oinnaki iká iki westíora xawe, jawen pexkamanbi wai oroi iiti. Jatian jonin shinanna iki, nokon awin ikaxbimein iki ixon shinanna iki, ratétanishamanxon. Jaskákenbi ja xawen joni meraa iki. Merataananki xawe ikonbiresiki ishtoa iki, koin poto chankákaini. Kaaitianki jonin chibana iki. Chibankinbi nokoyamaa iki. Kaaxki ja xawe jeneki paketax soo irita iki. Jaskáxonki joni jawen awinin potanike. Jatíres iki nato joi. Nato imaa riki Iliador Dávilanin wishaa, Kako joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsoaki ikátiai kikin rayá? ¿Tsoaki kakátiai wai oroi? ¿Jawen benenki jawebiribi akátiai? ¿Jawekeskaxonki jawen benen meraa iki?